Pernah ada anu, ni Yuni yo. Uku madeak o, ko nadeak kecek ni, pernah ada anu. Uku coa pernah madeak jano. Oh, gen nang. O si madeak ngen uku. Gen, uku madeak o. Uku madeak o, si o kecek nang. Coa uku madeak model yo, supak da. Ade madeak, uku kata ko yo opo, ko ye. Lin ade lin. Lin ade lin kecek nu. Coa uku ade opo, coa uku pernah madeak. Ko yo opo. Yo ko masai kecek nu. Uku madeak o, ko madeak o. Uku madeak A, ko madeak B. Uku madeak o bae. Ayo, apa mah? Ko madeak, ko madeak. Jadi ko masai kecek da. Coa uku pernah madeak. Pokokne ko madeak, ko madeak nah. Ko ami ko bagai ko madeak o. Uku cukup madeak, ye gini ko madeak o. Haram uku, haram ku madeak, uku cukup madeak o. Situ madeak uku. Ko rara. Oke. Kesen aku ini. Uco gen aku. Kue. Ulo, ye ko lu rara, aku lu madeak nulu, ye ko satu ini. Uku namanya je madeak, coa pernah uku madeak. Ulu na, ulu culun na, ulu na kebiak culun na, wi jano na, wi muslimah, ko yo kebiak. Oi, lok ko da. Amen cake pasal pembunuhan ko nunu uku ya. Oi, coa si uku da. Coa uku madeak da. Ulu da puan madeak. Ko. Uku madeak ko na segian na. Bata ko poi. Oh, ada nya saya repot. Geradak lagi dong. Madeak. Unjuk madeak. Ko sapi se ko madeak ku turun. Ko madeak A bae. Madeak sini, madeak sini, poi. Uku coa. Oh, uku pernah madeak da. Nyo uku madeak da, haram uku madeak da. Ulai, uku madeak. Ala ko sapai jo kecek yo mini ngen Yuni dia. Ko sapai ina cesi ai gai. Tapi saya ko. Oh, coa uku pernah madeak da, mui. Ulo aja. Kamu ku mamo tu mas sapu jano o. Nadeak keme o, ko madeak o ji, ko madeak lucu cigai, ade erepol. Do o na, selesai na. Uku madeak dio, ko madeak luyen. Ko mamak kecek, selesai ko da. Uku pernah madeak. Ko madeak dio, ko madeak mamak kecek ini. Ko nak kene tu ko madeak. Tulung ko madeak dio ngamui au. Ha, sekian, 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 au yo no, kata-kata ne au yo, ko madeak au. Aku lebih agi ya, kesen nadeak ko, ko madeak. Uku coa, supak, haram. Haram, haram, madeak tes haram na. Uyo, uku madeak tes haram na. Coa pernah, coa pernah de. Repol mito ngau. Tai na ko yo, diam-diam ko do poi na. Keme madeak ba ade bukti ne nyuan o. Coa si bae madeak da. Ade nyata ade bukti ne o. Pepuk mempun nyau. Ko madeak bae, bukti coa gen ne. Ade bukti nu. Ko madeak sama api bae no. Coa pernah. Nah, coa kalau ngakau, giliran setumu, coa kalau nam miling da. Giliran nak Facebook ko berkoar-koar, binai ko madeak ro na. Setumu coa ko tu nam madeak miling. Miling ko, miling, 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 ko miling. Itu tak mau. Coa pernah, uku pernah madeak da. Gila, ko miling ya. Kalau da. Amen tak mau ya coa ko sekade bae, coa ko binai da. Be nak Facebook ko berkoar. Uku coa, uku madeak satu ko. Segi ya. Belajar ya. Oh, mulai ko calon ngakau da, amen ko coa meker, amen cake undang-undang, mako tu masuk penjara. Mako yo kuak, ko da. Coa pernah uku madeak da. Ngina. Coa harus kelok ko ngina. Coa pernah uku madeak da. Lah, coa pernah madeak da, repol do ona supply no. Coa pernah uku madeak da. Muloi ko, amen coa gen bukti miling, coa gen bukti miling, lagi bak miling. Tun miling ade bukti no. Tun miling ade bukti, coa tun mimo gegai coa gen bukti. Ngomong ko coa. Oh, coa pernah madeak da, ko bertanya deh. Ko deh. Ko bertanya da. Uku madeak A, kata ko madeak Z. Coa pernah. Diam, diam, ko saya bacok da. Uku madeak. Uku coa pernah madeak da. Kata ko madeak mui A. Ko madeak, madeak. Ba ko madeak. Kata ko madeak. Ko da. Lagi uku masai ko cigai. Uku cukup bina si. Ya, beta mama ko da udah. Uku coa pernah madeak da, ba saya bacok na. Uku gaya madeak A. Ba ko madeak luyen ni, amen ko mapui. Ko mapui luyen ni gai. Uku coa pernah. Uku mau ko bae nanti yo. Dia pernah. Sebenarnya nama uku madeak ba. Miling ngomong uku madeak, madeak ko ade bukti. Ula ko madeak o barang ko cek ko bukti. Yo ba ko saya bacok nanti yo, uku da ade sasaran, arak maskara uku cigai. Uku madeak ko ba ke ba. Coa bina gemuk ya. Sina titik ba. Si ba di segala o, bulan si, bintang si, opoi si. Jeng, uku coa da. Ko madeak uku bae, ko padahal ba ko kenoi. Ako do. Coa uku madeak ba, kata ko do. Mau ko biar madeak ko ade barang bukti. Jeng, uku coa madeak saja pada ko cek bukti. Duas, uku coa pernah madeak da. Harap ko berkata da. Dia pun ada nung si. Uku coa pernah uku madeak. Ko tai da. Manu kata dia. Uku nama aku, ko kenoi rupa nanti dia. Ko ada kena ada nung. Uku coa pernah uku madeak. Ko madeak A, uku madeak Z ni. Eh, salah. Cekal dia. Uku madeak ko ba. Amen coa gen barang bukti ba sini ada. Ya kena umur ya da. Tinggal titik ba dia gerawat ni da. Titik rujak da. Titik kedak, awak titik nak kedak gerawat nak gerawat sini nak kena gian aja. Weh, dia ulai cak dia darah ya. Weh, tambah pasti mara ba. Hai, ko kai pun ano ko cakap bina kuti, bina ada muit muat ano ada ko cakap bina kuti. Aku pun no, ya aku pun no. Di mana cakap masa da ko dia opo no. Aku pun no, aku pun no. Itu mau apa nak mara ba. Harap uku nak madeak. Uku tulung ko ba yo. Harap ba ya si. Awak coa ko nya pulau. Kayaknya Zan suku masai ke cuma anu da. Ba bibi anu, bibi kuat sok nah. Weh, harap maskara ku cigai, harap. Ita mau kuat si lok ku cah. Hah? Mau kuat si lok. Betoa itu tun na. Mai sini wega sangai. Sini wega sini. Jangan ku cek anu. Wah, udi pogoa madeak uku mio kue postingan ku baca gean ne. Baru di desa pacok nak ada postingan ne baca gean ne. Ku madeak ada opoi. Uku kecek. Yo tamu ko mata magang saloni de ba. Mar baca mar baki lah, uku tak salah. Betul. Ya sih. Diam lah, diam lah, diam lah. Ya Allah, ada orang bonding di dalam rumah ni. Tangan. Oh, ko tak binai ya malah gue na. Ko tak binai malu buku tu anti macam. Titik tu boyo surga nada tu lu yo pulo nada. Sapei mini sapei minum beda. Yo tu ada majuak. Catu sapei kecek tiko tu pesen ngapi si pesen. Ko nau, nyau di baik. Lagi ya ko. Ko tak kata pacak ko. Ko lah mau pasang sekali da. Ko mamu ni tak kemada da. Ko ada masalah. Ada si hukum ni mak ko na. Ko tu. Mula pulo batas ko macam na. Cuba na. Ko tak mau dio pulo. Nyau. Betul dio buat o. Cuba nyau. Oh, ba mama. Oh, ba. Dio lah muko kumu nak yang tadi. Ko tak si hukum da na. Si macam mamu nak kono na. Mana tu. Cuba, cuba. Oh, mokoa kumu na. Oh, na ni. Jadi ada uku kan? Mana ni? Mana kan tu mokoa mui tu. Oh, mui tu. Kalau mokoa uku, ku berkira ko. Si majo uku. Dio kuat mui na. Ite mokoa mui gilingan ne. Sana da na. Mana tu mokoa mui na. Mokoa mui. Mau na. Mana saja dio? Si majo uku mokoa na. Kalau mokoa uku de na ko. Ye. Ye. Ye, da mokoa na. Oh, udi mokoa uku, ko berkira asap udi masuk penjara? Hah? Ya. Akal, tak ada mokoa uku da. Waduh, si uku da. Kalau kemarin pertama da si majak da. Lepas sama ko gi, uku da ko gi, nak pion nak uku kan, cuma batas, cuma kuat na, ko boleh bantu. Tadi udi duai yo, udi sekongkol, udi duai yo. Nah, kali uku seakan-akan udi mutlak yo, udi sekongkol. Uku bayang. Pernah ada ko madeak uku, ko ada uku, nak ada, nak ko saya patut, nak apa sama ko, ambil semua na, uku duai. Oh, ikut, coba si uku, makasih na ne, ko saya patut na ne. Wih, tengok, amar, semua ko na ne. Atai ne udi duai yo cak nano aswai. Ha, nano ko cak gerak. Uyo ko asai temas juo yo cak. Ha, kekimo, kekimo. Oh, si paco ne. Udi lok mokoa uku, ha? Penjara na, sembarangan lok mokoa tun ne. Si mana ada memang kecuh mokoa mui na, mui tua, ayo, tua, oh, mui tua. Iya, mui na, tua mali uku nyingap na beli tangga. Mak ko si paco. Ulah, udah, long, udah, udah. Jangan ngamuk. Lok mokoa uku, sabar lok mokoa uku. Mokoa uku didik, ha, masuk penjara. Pak yo Kapolda, o. Oh, mokoa uku denda, oh, mokoa. Lagi tahu kok wong. Ye, bui uji si paco ne. Hei, ko nak ko si paco ne, ko bela si ne, ko bela uku. Ko jangan kena ujung kena no. Hei, tak ada, weh, otak belai ini ni. Ko tak mau kasih ni, men. Ada batok nak saya ikut ko da. Nenek, ko di mana, Mak? Sini dulu, dulu. Uku dulu, anu. Ini nak apa, yuk, uku dulu, anu. Mending dio, ha. Baik, dan anu da can, uku cat cigai. Guru, ketamnya tu yo da. Nya basi kelak bilai yo. Mana ite mau pa gebuk si basuak. Ite mau polisi gayo da. Mah. Kumu marah lagi ni, guys, sih. Ai, cocok ulah da kor no, guys. Sudah bakor. Cukup kan gebuk ni, guys. Cukup ba kor. Malah da cukup ba uku bi doo da semua, uku bi cigai da behel uku cigai. Harap ko igai. Ni kena baik tu lah tentang duai. Ya kan, nama pas ya. Mana anu ba. Tu singa donong ngudawar. Ha, wah, dong gerak tokok tung, tu tau ter ba o. Buat mengen da kado. Samo ko. Ni bukan si nak belek sido. Bak ne kuat binai sido, ya binunam da cigai. Si gerak sana ade bae ne megong ne. Nah, si megong ne. Cuba itu malang si na no. Woi, tunggu sikso ne cigai sido. Nah, kosan suang si moi dalen ne. Bau be da ngawe moi e ba. Si sida titik ba gerot da. Ai, tapi ko mau apa yang nano de ba? Toko si pasok ne. Ko pulo mopoi si ne? Toko pikuen nano ko ban lo. Ko pulo ba ane ko madan ne. Lah tahu. Maju sambrang si. Sabar ko didik. Si ko rute. Si ko. Dio mak kuat ne ha. Ko. Mama, mama, nopa, nopa, mama. Oh, dio baru. Udi gero, udah, udah. Si da mopoi uku nano da muak kajuak nano. Buat dorai. Dio. Si opoi. Si mopoi nano dio mopoi uku. Yo di gaduak duai yo dio. Si mopoi uku nano da mama. Si mopoi uku pulo. Luak keme bunuak, keme rai. Opoi samo opoi. Kajuak nano muak uku jar pak. Weh. Lah gerak mu yo weh. Yo ka. Nano kalau mokoa. Oh betul lah mokoa ne si madeak nano kata mokoa. Ko ni asa dio ko be. Belek ne. Pokoknya. Urusan semapel ba, makonde semapel lo jelas. Ko kulo mopoi. Coba mu. Coba poi de. Belek uku nak bayang ko. Kulo ko tidak kembali ada samo ngen uku. Ba ketahu udi duai yo jo. Tu tanah di mopoi uku. Si samo mopoi. Si pada mopoi ne. Tane udi sesamo opoi, sesamo opoi, abu mopoi di ba ngetuan sesamo di baik. Siapa si opoi yo? Si opoi, si opoi. Pokoknya si opoi. Nano si pokok ada tun. Sudah, kena aja kena, weh, dio tu sebab terai. Kena no. Alu opoi. Awak sudah opoi. Sudah, sudah. Oke, mengapa? Gaduak samo udi ba.